Na, Paddy stata, i go na go tokim dokta. Tok, dokta, mi hat lo painim wok long wanem mi stata. Dokta i tokim em. Man, dokta, tik tok, tik tok. Dokta i sekim em na tok, o Paddy, em rong em. Diwai longpla tumas. Ai. Nei. No. Diwai longpla tumas na i hevi na i pulim tang blo yu go daun. So nau yu stata. Pulim tang. Na bai mi nid lo katim na rausim sampla ins long disla diwai. Ai. Na Paddy kirap tok, em orait. Dokta i katim na rausim sampla. Paddy wanbel nau. Olgeta. Paddy wanbel na i orait olgeta nau. Yes, laik wok, painim wok, laik wok stret ya. Painim wok, wok pinis nau, 3 months bihain nau, kam bek lo dokta nau. I tokim dokta, dokta, mi painim wok i go, na mi wok gut tasol. No, yu katim rausim nau, na meri blo mi lusim mi long wanem samting i go sot. Eh, you know, Eh, Paddy, Paddy. Inap yu putim bek ol ins ya i go bek gen? Dokta i kirap i tokim em, sori.